Oh Maronna, ùn la sò cosa ellu si passa oghje. Mi sò cusì svegliata da a mo siesta. Ùn ci hè nimu in u paese, ma cosa si sarà passatu? Aspittete, aghju à lampà un ochju appena più luntanu. Mì, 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 ùn ci hè quà dinò più, o Maronna, ma chì ci sarà statu? Hè a fine di u mondu, ùn la sò mancu eiu. Aspittete, aghju à fighjulà nantu à u telefuninu, nantu à a faccia di u beccu. Ah, chì quì, cum'è à ritratti, eh. Tuttu u mondu mette cos'ellu face, sà, ùn vi ghjittate micca, chì aghju à sapè induve elli sò, eh, chì l'anu à fumà à Fiffina, quissi quì. Mì, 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 i brutti induve elli sò, varda. Ih, o figlioli, sò tutti andati à u mare, mì. Mi stona mancu, t'aini tuttu u focu à u cù, sò andati à mare à ciuttà lu appena per fallu rinfriscà. O mì, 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 chì sentu una vittura, và. Quale sarà, và? L'infirmieru, veru, veru. Ah, và, colla ind'è a vicina quà sopra, sà. O quissa quì. Quandu c'era micca u coronavirus, colla una volta à settimana l'infirmieru. Dapoi ch'ellu ci hè u coronavirus, o ghjenti cà, colla trè volte à settimana. Ùn la sò eiu cos'ellu si passa quì, ma mi pare chì quissa quì hè un bellu gabaritinu, eh. L'emu da sapè, aspittete, ch'aghju à lampà una chjama, sà. Allò, chérie, cumu sè, a to vicina Fiffina? Eiu, Fiffina! Ma sà per cosa ti chjamu? Ah, t'aghju u pinsieru per tè, a me cara, vecu l'infirmieri chì colla trè volte à settimana, mi sò dettu, ùn avarà nunda à accorghje. Oh, Fiffina, iè, ci hè l'infirmieru! Oh, chì tipu! Oh, Maronna, ah, cumu hè, cumu hè? Ah, mi face a piccatura! Oh! Ah, sò i piccaturi. Ah, cosa sò, dimmi, intraveineuse sò, intramusculaire? Chì intraveineuse? Intramusculaire, intrami in culu, oh, Fiffina! Ah nò, nantu à u culu. Ah, hè per quissa. Aghju capitu. Allora, bon, allez, ti lasciu, và. Mi stona mancu appena, à chì quissa quì dinò. M'hà fattu piegà pochi sarpi quissa quì.